Doŋ gwal bala otitiwa ni, iŋato ame tye rowero, ame kuro omaki, mito koŋ eburi koŋ ni hawa, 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 ilok ŋei. Ka iloko ŋei, te poto oko i ŋuti, i tuŋ ŋei. Pe mito emaki i tuŋ nyime ame in itye neno waŋe, no. Buri koŋ te mito ni itim ŋo? Ilok ŋei. Ka in iloko ŋei, en te poto oko i yo ŋei kan. So, onwoŋo kodi pwony ca tye odonyo i wiya tutwal. An te cako dok i yo ŋea, iŋato tye atimo, "Au, au, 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 au." An dok atye adok i yo ŋea, adok i yo ŋea. Ka adok aboboro ba ca, dok oriŋo onwoŋa kan. Dok adok, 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 adok. Ka adok, adok, dok oriŋo onwoŋa. Te tuno i stage ame yo ŋea doŋ pe aromo timo nadi? Yo ŋea doŋ pe aromo wot iye. Tutuŋ yen aye aromo wot kede, tutuŋ yen. Yo ŋea tye block. Iŋato te bino kom moni. Ba doggola ca. Ka doggola ca, doge oyabo kara titidi. An doŋ man doŋ atimo niŋo? Kite oparo mo bino tye. Doŋ ineno doŋ tye tuŋ acel, doŋ tye tuŋ. Ate dire oko, ate kobo ni, "Man iŋato, an doŋ apwonyere kede oko." Ate dok piny, dwogo malo. Dok adok piny, adwogo malo. Me adek ate dok kom piny aman, ate celo iŋato kan-na ni, te pela apela tuŋ cen. Ineno? Ento, yin i mono, en iŋato na me mito koŋ ilok ŋeyi ni. Tek doŋ iwane, en myero riŋ oko i komi. Tek doŋ iwane, riŋo ariŋa, mito kadi itut face iye de pe par. Ineno gin ame otimere? So, kare ame icobo doŋ iŋato, iŋato onwoŋo mito riŋo ento pe twero riŋo i toŋ, amito ka ikwany toŋ ni acel tu, okati ka tu, ka iwoto oko, ka iwoto oko. Ame tye lolle me kayo toŋ bwot rok, dok amedo. Dok amedo toŋ mukene. Medo toŋ mukene dok i kano, dok te pele apela kano. Dok obedo oko i organs mege. Meno, an dok atye awot, atye awot yo ŋea, wot aman, pien yo ŋea tye block, atye awot aman, te nwoŋo space doŋ tye i yo ŋea, kan ame aromo gire. Ate cako wot, wot, te neno ni pe anena, te lok ate celo twon ŋwec, ate celo twon ŋweccoro, more than 1.5 kilometers. Adwa aol. Acoro to, igwac, bade igwac iŋato to, dok. Bade akwo pe igwaco. Ate doŋ wot, ate doŋ wot oko malo. Te cako kuku duru, kuku duru, kuku duru. I ŋe kare ca, i paco acel acel onwoŋo jo tye kede ŋo? Tye kede gwogi, duk kun piny gwogi pol ata. Doŋ jo te winyo dwona. Mono ogur gaŋ, mono ogur gaŋ. Oromo. Mon kan do. Jo 13 te bedo organize kede gwogi 23. Gwogi te telo yo oko. Pi winyo kite an atye koko kede duru, i ŋo ŋogi, i ŋo ŋogi, jo tye ariŋo. Gwogi te ero tuno oko i kan an atye iye, gwogi te ŋweyo piny kan, ŋweyo piny kan, te cako lubo yora, yora me kan an apelle iye. A jo pworo tuno. Jo te tuno daŋ oko. A doŋ jo atuno ni, onwoŋo gwogi doŋ owoto, onwoŋo kan ame acobo iye ŋo? Iŋato oko. An doŋ ero titi jo ni, gin ame atimo, jo winyo gwogi gweyo, wow, wow, wow. Gwok lworo iŋato. Otye ogono agona i tere maca. Otye ogono agona i tere maca. Nudo oto oko. Oto oko. En otye ogona i tere. Dok ocuŋ iye. Lworo iŋato tutwal. So, kare jo otuno kobo ni, kakan ame yin ikobo ni icobo gin en ca, en ca gwogi tye awoo iye wok ca. Jo tero maca.